I've been zoning, I've been zoning. Hello, bro. Welcome back to ni channel. Tæ ni le reaction ni to ni mi tu channel we pa Yong New Kapan. Bot tu. Channel reaction ya. Tang premiere ya chi bat chi ru je san ru minit ka teu le u wa ni ka. Ni ka. Yoh le reaction ya. Tæ khublei chibun ya ka ABK Sutnga Production wa da e bor ki i wo le reaction ni ka ni ka sur. We yoh lut ti le kini le wo hit ba pon hi. Ne tæ daw i le msñiaw ye de kamon kamon ong i hap le reaction hi ka to wa. Ti kena ba wo hit ko. Mo. Man. Chano wer pa arju yo de apa. Katæ dang yang i sa yang ka ru minit. Ru minit. Tæ phi le ham dam pait de ne pait yang dang support ki. Tæ kena wa. Yoh hit kam tæ wan. Yoh yoh msien cho cho u chna pni ki kam kani. Sen part three. Sen part three le berang kam mo. Bon sen part 10 le berang em. Dan hit kani nong kani pi nong mi part three. Nong mi part three cho, tæ phi le. Tæ i le sa le reaction dia ki yong part two. Kani part one yong tæ tu mi part one em le reaction ni tæ. Eh, ko pon jan nau le reaction ni ga le ni berang. Berang hit ko nang. Katu part one da poi 3 million, 4 million da ya. Tæ suka ni ka part two teman yang ti wa da poi klur jan. Poi klur. Million. Kun mo part one chi bnai mre, le tiaw mre poi million. Yung ti ni than da at tiaw do poi. Come on, Petra, chat. Six, five, four, three, one, zero. Yoh ke ong. Hem yoh ong wi. ABK. Broken. Where have you been? Sunday. It's just a dream today. You will make it. Dog, dog. Het ka ba kha. Ih. Ayo, bang ah. Aduh. Ah, lebih kenal. Lebih kenal. Yang aku sekarang awak je yang. Ngapai, ngapai dia? Ih, ada juga. Tahu ya. Dia ubah. Ada pa? Apa tu? Apa yang badai? Chapata, bhai. Chapata, bhai. Yo, jo lai pata. Aduh, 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 aduh. Eh, sngana depan, eh. Depan. Depan, eh, sebenarnya. Vespa. Tarzan, Tarzan. Ini usaka moisa ngate ratika. Ini usaka moisa ngate ratika. Eh, paisa ka. Oh, di big sound. Idur yang mi ular wang tan ka tengah tan mi u an. Idur yang mi ular wang tan ka tengah tan mi u an. Reka pesa. Kada tok di urua dan pesa wa. Tempat computer wa. Kada tok di urua dan pesa wa. Tempat computer wa. Apa dah ini video? Hey, what's wrong with Ngaw yak i buat saw. Lebih kau siapa? Eh, kecil ini tu ya. Eh, pen pak sok tu pa, you know. Siapa? Oh. Jauh kau pa. Deh, thank you for watching. Basa. Special thanks to Rimi, Vicky, Itkar and Sanjam. Sanjam. Lathang ma Lathang. Lathang. Deh. Wow. Deh, hakmat poisa na. Bun ha pai mo. Mo. Bro, beda. Kam ni jait music video teman, wei entertain, wei yuk rakhai, kata wei enjoy ka ka music. Sñiaw chait bru ha, pait kam ni jait, tæ plus le sñiaw suk a tæ nei apa. Best ha. Apa yong pana ai. Tæ English subtitle le nga yow biang he mo. Biang he, best ha. Broken mo. Kam nam thoh hi ni. Ong bai u thoh teman. Kam tæ wat best ha. Best ha. Isa thoh. Isa thoh. Man ngam sñiaw pika. Best ha tæ. Mo da ong phi pa hi da phi hi, kitu pu em da pa nga janang bun hi pu em da pa. Bun pha. Tæ ne liang yong nga, teman biang hi, keep it up, dang pon mi chok chok kam kini, ni pha mo kam ong ji tæ yo pen chait bru mo, bo nang ba ni sur le de ku chut le jan em bai di ku chait. Kam ong ma pele. Hera. Ne liang yo. Hey, to mem nga part three kwah eh. I le kwah part three. Nga le kwah part three. Ni pha yang mo, ni pha. Chano wir pha wan ka kynthai ta nong yo chke u sarang. Ha ka tu sarang yo chke ha kynthai. Yo chke pa. Yo chke pa. Pun an ne. Pun an. Kon ni. Hawa lai na jan tip bi ma. Tip ma. Ta yo ka hawa lai mo. Jan nga ha part three ni pha tun tu tæ dang sdang ni life story ha, tæ nong ni ka music video na do. Dang sdang tæ lai pha, lai thoh ka ong chiwan ka lok, chiwan ka. Tæ ong pa tæ to na. Tæ pa ka to jan yo o tu actor Sunday tæ man wa em yo bang o thara o tæ mem yo bang o sa. Ra o do wai. Tæ man de yo em boy sau tæ be ja do sa. Meling ka le ko wai. Meling ka. Tæ man de halas. Yo cheke biang tu u actor o, tæ yo luti ha ka part three, yo pa jani kam nu lai wan. Ka story. Ka dong pa mo, dei wan pen bej actor o pa, tæ ina liang yo nga le. Pen mi wan ka part three. Ham dam. We want part three. Comment ta ga itu. We want part three. Tæ phi le, ham dam u check kani ka Kini ABK Production. Da ko i ka link ka description, tæ phi check ka. Chano wer pa. Hei, mentu na hari lah ste. Pemang real tu. Ta best ata khublei chi. Yo sara pa? Yo sara him lu na tu khal ba. Tæ phi le man kwah, le kwah shout out yo kupa, yo is perfect acting. La le yo pa yo so ba. Ke pa. Nga le kynthai. Mai uro du best re ne pha ong mai kitu yo kitu ki ar ngut tæ jo yo ki man kam tu man ki tæ. Biang swa ki teman. Isa pertuju. Demi so upa tæ man so upa le yo pang har ko man best ka character le o tu man kom acting le ye ki pen ya hap hai tu dur. Tæ. Tæ yo ong cho yo pa ang cho. Tæ continue cho. Mijas Timung na. Mijas Timung. Keep it up pa. I do khut do pa. Dong pa khut apa tu mo? Tæ tæ jan. Lapa. Tæ bye bye. Ham dam. Like, share. Share and subscribe, press the bell icon. Click hatu hapoh, pait ka music video. Click hapoh link. Bye. Description. This is for you. Tæ comment wan next kamno le, de ye reaction le i. Ka ye reaction kwah phi, ka yong reaction. Comment. Comment kat kwah phi mdo, mto de i sur le, kat kwah phi mdo. Kam tæ phi share, e de ka link. Kino kino kwah ki, e de ka link send hapoh Instagram. Ye phi e de phone ni, ni de. Ki chat chat ki reaction le, hoi. Chano ber po. Apa? Apa? Sa kwah apa session? Apa? Tæ ana. Pait biang. Tæ daw pait biang ka session. Pait biang ka session, teman. Phi le ye mto. Phi le ye pait ar sin, le sin, so sin. Ye ki pait chi jar sin. Love you. Thank you for watching. Su. Jing mo na? Ka palak. Nothing can stop me, I'm all the way up.